Mazani, toca la guitara. Me encanta la vida, eh, eh. Me encanta la vida, ah, ah. Me encanta la vida, eh, eh, cuando la gente me habla. Me encanta la vida, eh, eh. Me encanta la vida, ah, ah. Me encanta la vida, eh, eh, cuando la gente me habla. Mi gente buena, eh, eh. Mi gente buena, ah, ah. Mi gente buena, eh, eh. Me encanta la vida. Mi gente buena, eh, eh. Mi gente buena, ah, ah. Mi gente buena, eh, eh. Me encanta la vida. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. E ulutu ni boma. Yo nde obi masolo. Mi Angola me espera, eh, eh. Mi Angola me espera, ah, ah. Mi Angola me espera, eh, eh. Me encanta la vida. Mi Angola me espera, eh, eh. Mi Angola me espera, ah, ah. Mi Angola me espera, eh, eh. Ay, la gente son buena. Para gente me llama, eh, eh. Lobito me llama, ah, ah. Benguela me llama, eh, eh. Me encanta la vida. Para gente me llama, eh, eh. Lobito me llama, ah, ah. Benguela me llama, eh, eh. Me encanta la vida. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Mm. Mpemba. Owilu ombe. Inakwiza. Minha gente me espera, eh, eh. Mbanza Kongo me espera, ah, ah. Cunene me espera, eh, eh. Me encanta la vida. Minha gente me espera, eh, eh. Mbanza Kongo me espera, ah, ah. Cunene me espera, eh, eh. Me encanta la vida. Minha gente me habla, eh, eh. Saurimo me espera, ah, ah. Namibe me espera, eh, eh. Me encanta la vida. Para gente me habla, eh, eh. Saurimo me espera, ah, ah. Namibe me espera, eh, eh. Me encanta la vida. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Ikimba vita, owilu ombe, inakwiza. Me encanta la vida, eh. Banda Norte me espera, ah, ah. Cabinda me espera, eh, eh. Me encanta la vida, me encanta la vida, eh. Banda Norte me espera, ah, ah. Cabinda me espera, eh, eh. Me encanta la vida. Minha gente es buena, eh, eh. Minha gente es buena, ah, ah. Minha gente es buena, eh, eh. Me encanta la vida. Minha gente es buena, eh, eh. Minha gente es buena, ah, ah. Minha gente es buena, eh, eh. Me encanta la vida. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Uh, eti nanga Macintosh na Luanda. Masinga e Saurimo Kanava. Zenga, zenga, Luketo, zenga, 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 Luketo, zenga. Venda kunima vutuka, venda, venda, venda kutwala vutuka. Yannick Afroman uta kwambe, mambu mena kwiza. Yaku Kadhafi, owilu nkunga mbe, mwana Kongo. Ah, Ramazani, toca la guitara, yo nde obi masolo, meka lindanda. Zenga Luketo, zenga, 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 Zenga luketo, zenga. Eda kuni mavutuka. Zenga, zenga, zenga luketo, zenga. Ah, Valère, Wabi, Mabala, na Vernon, les deux fatigues. Ndimba dia katomene nte la fanana yenya. Yenya. Dila ndimba dia katomene nte la fanana yenya. Be, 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 be. Dila ndimba dia kafanana nte makafanana yenya. Be, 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 be. Makwaya. Vyokele. Ndimba dia katomene nte la fanana yenya. Yenya. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, o nkangu wawonso wa Kongo, ova nza eyayi ya mvimba, muna konko ya uigia. O unu, o mama Masamba kena vo ko, mono mama Nkenge ngizidi, vaika kavaikidi, o lumingu lwalu, o mono wau ngizidi teza ovova muna Kikongo kieto kia nsi eto, kadi lulendo tukalanga lwau, tufwete vova e ndinga eto ya Kikongo. Ova nsando unu twina, Papa André twibakidi o unu, da Silva, diambu dia kia kwandi kayele kuna nsi a kivwila, kayele kila, siavwe nsi andi a kivwila ya Ngola. Katukididi, i dianu tuvovele vwe Papa André wiza kutusamunwina o vimpi waku, kadi kutoma bundi mavaikidi, aweyi wina? Mavimpi makwe nsang'ame Maria Nkenge, ntondele diaka muna kumbokela mu lokola kiaki vava nsansana mpasi twiza mokena muna ndinga eto a Kikongo. Ingeta. Aweyi yo nge mpe muna mavimpi? Ingeta, yandi kiozi kaka tusidi o asha onse tubungwa ye mfuba ituka kuna zulu. Kansi tuna vava, tuna mbote, kiozi. Ngedi amu ko mampe ngina ko mavimpi kwa kuna mwini atukidi tamene vata gyo kwa kadi ansi dio ngina kadi ngampa kaze mene va gyango kadi vana talabata. Ingeta, yatoma kwenda kwame mpe ngizidi toma vutuka mpe idina vo, ngizidi ola ya mpasi za mokena. Ngina kwa mavimpi. Ingeta, tutondele. Una wayendele, una wizi vutukila. Ingeta. Iyo, na kikilu. Ingeta wau, Papa André. Ingeta, nsanga. Silva, utuvovesa, kadi e kiaku, kiaku, o mbwa wanwa maza, e kiaku, kiaku, e kiangani, kiangani. E kiaku, akieyi, utuvovesa. Mo, muna vovesi ku, e kiaku, e kiaku, kwa kuna vata yayele, kuna Ngola, kansi kuna Luanda yalutisi ntete lumbu yayingi, muna Mbanza Kongo, muna vovesi ko kiazingidi ko ko, lumbu kiole kaka yavangidi ko. Kansi muna lumbu yayina i kiole kaka yavangidi ko nanga, yatoma kudimona kikilu kuvo, kwa kuna kilu yamvwilu kikilu, kwa kuna yawutukila, kwa kuna kilu nkumba ame kikilu, kuna waziamina. Yatoma ko ndiambwa, yatoma ko ndikwa mpe, yadia mpe leko ina nkaka yadia kolo kwa kuna mpe kuna diambwa ene kuvo, kwa kuna kilu yatuka kikilu. Unamona? Ingeta, e nsungi yayi wayele kuna Ngola, nkia madia wadidi kuna Kongo? E Kongo wayele dia Mbanza Kongo? Iye, Kongo kili dia Mbanza Kongo, kili una Mbanza Kongo kwa kuna, kuna twaina saka nanga muna kimwana, keti ka kuna yo ntoto eto a Mbanza Kongo na wambwaki, tomene zaya kwa nika kili dongo lwakanga muna Kongo, muna kwa ntoto wambwaki. E madia yadidi. Kuna vunda dia nsaku, kwa muna kuna nsongo kwa kuna yalwaki. O, e madia yadidi e nsungi yayi, yadia nkamba, kansi nkamba kutu, kolo ke mimonekanga diaka ko muna Kongo, miafuka, kansi nanga, ankayi zame batoma kungiamba kikilu kuvo mwana wizidi kikilu kuvo atakile nkamba, miamoneka vana zandu. Yadia mpe mbizi zeto zani atudianga kikilu e nani ovo, e mpiatu, e? E mpiatu. Yadia mpiatu, yadia mpe e kaba. E nani ovo? Yadia kikilu e kaba, e kaba kansi muna lundu ya lundi, lwatoma kiangwa kikilu. Nzoni ko kaba, wadia kaba? Mono yadia kaba. E kaba yadia, yadia mpe mbika, yadia mbika, yadia mpe ndungu diaka, donc ye kedi e? Yadia yo kikilu. I madia mana yadia kikilu muna Kongo. Bala kia funda, bala kia nsi. I kina kikilu, yatoma kio dia kikilu. Donc, yatoma kwenda, yatoma kiambwa mpe, yakwenda mpe salu mpe kiame yayendele mpe kina kia kwenda mwanga e nsangu mu diambu dia mama Mankunga, mu diambu kiza yakene kwa ingo kansi yakwenda mpasi ngenda kudisunzula, yakwenda mpe kuna Rádio Zaire mpe yatoma kiambwa mpe. Ingeta. Yavanga entrevista, então. Ingeta, yavanga mpe entrevista mamuna Kongo. Kansi entrevista kina yasala luta, o mono yadi vaikila nkamekala muna Kongo. Yasala vavo kwa kuna nimu kwa kuna. Yatoma kiambwa mpe kwame kikilu. O wantu ankaka mpe bena muna salu kiokio kia mama Mankunga. Yadi vava o wana na yau mpe, kansi kina vo lumbu kiole kaka yakele mo, e ola ke yakele kikilu yafwana ko mpasi twawana no e wantu ankaka betwadisanga e mambu ma kinkulu kieto muna Kongo. Kansi Nzambi bonso ni kesinga sala, tusinga gwana. Wakwenda tala, wakwenda tala kuna kwazi kwa Kulwetwe. O, muna vovesi ko kwa kuna Kulumbimbi, kuna Yala Nkuwu yalutila mu diambu nzila, mbe ina yalutila mpasi ngenda kuna Radio Zaire. Yalutila vo kansi yakota ko muna nkati. Mu diambu mambu ma donc, e ndonga ingi yakele ya muna gwana na yau. Muna fulu ya ina kulu kiayele ko, ke lumbu kiakina o mwana mia nkazi kayenda kwa kuna Yala Nkuwu, kayenda yo nkundi andi. Kenda mona una una o lusansu lweto muna nkati. Kakota mo, kayenda mona kuvo i, o lusansu lweto kikilu mana tuvoveswanga kwa mindele, ma luvunu, kansi vo kotele mo muna nkati, omona o lusansu lweto, mwene kuvo i. O yeto kikilu, tu wantu kikilu tuina, tuna yo lusansu luna kikilu lala. Luna luvanga kikilu e kimuntu, kia kimuntu a Kongo. Damone. Kansi, muna vutu e kiuvu kiaku, kialendele ko lwaka kikilu, kabakidi ntangwa kikilu ina yasikila ko mpasi ya lwaka ko mpasi, ina muna vana vazikilwa e nkayi zeto. Akwetu. Kadi, e lumbu mpe kiole kikete, e lumbu kiole ikete. E lumbu kiole. Lumingu lwa mvimba lukalanga, una kwenda, wenda e nto 12, muna zo mona e nto 12. Fwete bena ma kama santa, yo makilungu. Wa, e maza masanta kote tima dia dina dakala kwa ngina nwa kikilu e maza mana masanta, mu diambu e maza masanta mana mantete, mba mevaikanga kikilu. Mona ntomo wana ukalanga. Muna nsuka nsuka, e kime kiakina kivaikanga, muna ko ngolo kwenda bakanga e maza kadi. O ntomo mekalanga, wa, e mambu mena oku Kongo, mbe dia sobele. E maza mamene vakota kadi muna nzo. Wa, e mambu kwendela kuna santu kwa kuna ke mekala, dia ka kwa wagiza kwe nzila zazina ke zamana fwa, ya wampe kutuka kuna santu kwa kuna e nzo zawonso, donc kwamana zala e nzo. Kiasidi ko lwaka mpe. Zina kwandi, zina kwandi, o mono kina vo kinwanga maza, omo mo mindele betulanga muna bungu ko. O mono maza mame, mono mosi ngina mo tekanga kuna Ntetembwa. Ndudi kuna pido kikilu, mana nwanga, kansi akina vo, e lumbu kiole mbe ikete, ikete. Kansi akina vo walwaka muna Kongo, udimwene. Wa muna Kongo, nkia ndinga wantu betoma vovanga? E mambu mena, nsang'ame, kadi e Kongo dia di Kongo wa, donc, tusidi wa eto wantu fwete tatamana kikilu muna vati muna e ndinga eto ya Kikongo. O mono kutu yayele kuna radio kutu, ayikuvwile ngwe. O nsamuni a nsangu kikilu, fwidi kikilu o sevo yani kuvo, ah, Kikongo kikilu kina kia, kikilu kiakina kia nkulu zeto, kadi mwa Mukongo, mama situ wamona kadi Kikongo kutu kitamana vatekamanga kwani, donc, sakana. Okwendanga muna nzila zakaola, Lingala kakotoma kwanga ye, nye viki Kimputu, kansi Kikongo kikilu. Vena ko ndo wantu bevovanga Kikongo, kansi o zaka wantu nsoni. Até kulwame, wana, wana mia nkazi. Katuna ka muna kibundu kia lembi vova e ndinga eto, nsoni tumwenanga yo. O muntu. Kavo muna Kimputu kadi abavovele vo complexado sebena. Wa, yandi ki complexado kiokio kadi nsang'ame, mono me mama kizowa kwani. Nanga o nge mosi uta mona wavo, o nge oko wina, oku Suisse okalanga, oku nsi za mindele, mono mpe oku France nkalanga. Yandi Kikongo kiaki tuta diata kiaki, Kikongo kikilu kina kia mfunu mfunu. Kina kikilu kia, oh, o mono kutu kina mfwa e ndinga nsuka. E mbe vo muna Kikongo zakaola muna mvila kene, ngivulwidi mbe vo muna Kikongo. Ndinga nsuka, e ndozi zame ndotanga mu Kikongo. Vo ngina lota e ndozi, o mono zakaola nsimukini. Ansimuka, ngina kaze mama nsimukini, se nsotoka, muna Kikongo. Kiaku, kiaku, kiangani, wamona kani mama Masamba, vo kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E ndinga i yeto. E nsang'ame, okonda moninge e nsoni za vova e Kikongo. O mono kutu nsidi wo muna Luanda zakaola. Omwene, ansidi wo mono i muvakata kia kala kili, vakati kili kia kala ngina. Una mona yo. Mu diambu yanda ngina, o mono ankotele muna taxi kadi mona kumbokela, o mono ansidi wa mona, amoko na e Kikongo kikilu. Bansi mpe ndinga, muna kwa wantu bansidi wo. I wo kwani kikilu nzolanga e diambu. Wantu bansidi o tungununa, oh, yani muntu ndio wamana balambu, e mpila yoyo kuza vova e Kikongo. Otomene vwata mbe. Kilensa konda moninge e nsoni ko muna ndinga eto mu diambu e ndinga zankaka tuvovanga, Kimputulukezo, ye Kifalansa, yanyo ye Kingelezo tuvovanga. Tumonanga o kuma, tufwete monanga e ndinga eto e nsoni ya Kikongo. Nango baba tamokene e ndinga eto ya Kikongo. Nge utamona kuvo ndinga ya mfunu mfunu kutu, oyimbilanga muna Kikongo, utamona e nkunga mia Kikongo oyimbilanga. Nge omona Kikongo. Nga nge una bona manta kuna zulu. Ke sakana kwe, e nani okwe nsuki, e ntumi a nsuki mitadi ni kukanana vo mono i nkwa vandu kia me, kansi e nani o vo ntu. Ovanga nge nani ovo e ndinga eto, ndinga ya mfunu mfunu kikilu, e ndinga eto kimwene ko e diambu dina vo dia nswaswani ye ndinga mundele ya Kimputulukezo, ya Kingelezo, ye ndinga eto. Oveti mona kuku muna ndinga eto ya Kikongo, vena mpe lekwa yankaka mindele kwa baka mpe, bakotesa muna ndinga au ya Kingelezo. Una mona? Wau yeto kuvo tamonanga e nsoni, ovovele Kikongo, mono kutu ampa Kikongo. Wana me wana, o nani batekolo. Ah, kadi to, yani, ye koko, ninga zulu ba Kikongo, on dirait muta oti na kaluka, nzoka zala kuna na Poto. Tamono, kizowa. Mboka tie. Okwanga mboka tie. Iye, oya ba mono ntemo bevovanga e ndinga, e nani vo e Mputulukezo ina ya bem finado, eh? Kinga, kizowa kwani. Ii, kizowa. I dina vo muna kuvutula, muna Kongo, bena kwa bana vovanga e Kikongo, kansi ndonga, i ngiana ngiana ye dumbelele bemonanga e nsoni za kwenda vova e Kikongo muna yau, bafweti vova Kimputulukezo, i kidingana mpasi, bantu bamona kuvo ya ba mono ntemo, kansi kizowa kwani. Namona. Wa, aweyi tufwete vanga, aweyi tufwete vanga, mpasi vo wantu bazaya vo, e ndinga ina bevovanga, ndinga ya nsi au, ke dialeto ko, una bevova dialecte, ke dialecte ko, ndinga, kuma kadi o mundele, wana kaiza kutuwana e ndinga eto, tuutukidi, o muntu ikatumbuluidi, tata. Tata, o mwana aketa ke wutukanga, ke vovanga papa ko, tata, tata. Wa, watukola nde, se ndinga, zina, abundu, twakitukile kibundu, ina kaka. E ndinga eto, o se aku yo ngwaku kawutukidi, ke yau diaka ko, ndinga ya wantu baiza kutukitula e kibundu i tuzolele. Aweyi tufwete vanga, muna kulula, ke tuvovele ko, tulendi vovanga ko. Kansi ndinga eto, aweyi ifwete kalila vo, ke yavila kadi tumonanga se ivile ndinga eto. Muna vova e ziku, ludi kwandi kuvova nayo wantu ndonga beta mona e Kikongo e nsoni za vova. Kansi o mono, muna mona diame Kikongo ke kivila kwandi ko. Kansi, tufeti vanga e ngolo kikilu yeto awonso, tuna vo o nkangu a Kongo, ayana bekalanga kuvo antangisi, ayana bekalanga kuvo angimbidi, yeto tuna kuvo yeto tugimbilanga, muna gimbila kweto, tufeti vanga e ngolo kuvo muna nkunga mieto, tuna tulanga e peleko ya kete kete ya Kikongo, mu diambu dia nki muna vana kikilu e tima kuna kwa wantu mpasi bayantika kuvova e ndinga, bavova e ndinga eto a Kikongo. Mayingi kwandi kikilu mena kuvo tulenda vanga, mana mali sakala kuvo muna vana fioti, e lekwa ya fioti fioti muna e ngiana ngiana, muna nkangu wa lumbu ya tufeti vova ko tuvovela muna nani, muna Kimputukezo. E geração ya unu, tufeti tulanga muna nkunga. Ye ngudi mpe ke bayoyi ko mu diambu, wa yeno ngudi mpe yeno mpe lulonganga o nkangu. Angudi, bafeti kala va kuvo mpe, ake mokenanga yo mwana, kanisa kumokenanga muna mputu kwe ntangu zawonso. Kafeti vovanga e Kikongo, mu diambu dia nki? Vo tuvangi. Imagine to kiki, yo nkento yo yakala no, yeno nwole nu akwa Kongo. E Kongo tuta vovela ke Kongo kaka dia Mbanza Kongo ko. E Kongo, e nsi za ozia. Yo yeto twaiza ku mbazi. Nwa nkento yo yakala, Kikongo nuvovanga, kansi mbote kutu navova e ndinga zankaka, ke navova e ndinga Kikongo muna nzo. O wana kuna mbazi, e ndinga yaina ya nsi yaina. Neso yeto kwaku o wana, allemand, kuna mbazi vova kaka bevova, kuna sikola vova kaka bevova. Abezidi o mu nzo, vova muna Kikongo. Kuma kadi e nsi zankaka mono monanga nesi ya zi chinês. Muna zinzo zau wana au, muna ndinga au. Akwa África de Leste mpe diaka, ye ya Norte. Muna zinzo zau, muna ndinga zau bevovelanga yo wana au. Yeto Akongo kweto kaka tuvavanga vo ndinga eto ke yau diaka ko, nsoni. Tubakidi ndinga zankaka tutudidi. Tuvilakene ndinga eto. Oh. E mambu mena kumbe, o muntu, mambu mena vo, o yeto Akongo, vo tuvaikidi kuna mbazi, tunamona kuvo, ngele baka o lusansu lwa wantu ankaka, vo mbakidi o lusansu lwa wantu ankaka, mbonekene vo mono ya mono ntemo. Kansi ke wau. O muntu oveni mbote kwa mpangi eto Mansamba. Mbote zaku nsang'ame. Mbote zaku, fulu kiaku, wiza va fulu kiaku. Mbandu. Ii, mambu kevanga geração mbandu, ii, e mbandu ya wau. Tumonanga e nsoni una ntuka vovanga kuvo yeto Akongo vo tuvaikidi. Ora lio tule baka o lusansu luna lwa wantu una kuna vata diani na twele, o yeto kuna twatuka tuyambwidi kweto. Kansi o muntu okalanga ye fu kia mpila yina kuvo, akavaikidi kuna mbazi, obakidi kaka o lusansu lwa kuna vata diani na kele, ovilakene kuna kena. O muntu ndwanduna, olenda kala kuvo na bevovelanga muna Kimputulukezo kuvo, uma pessoa que é facilmente de ser manipulada. Ovavana, ovilakene kikilu una ni wina o nge muntu. I mambu tuna mau yeto Akongo tufeti nwanina kikilu ko kia Kongo, utu ko vanga Kikongo ka ko dia Mbanza Kongo kansi, e Kongo diawonso kikilu una. Ii. Mu diambu dia nki o Nkongo nkwa ngangu kwani kansi ngangu zeto tufeti zo sadila, muna diambu dia nki twalunda kikilu e lekwa kiakina kina tuna kiau kina nkulu zeto batusisile, Kikongo. Kikongo ndinga kikilu ya mfunu mfunu, nanga vana wantu balongoka e ndinga yo ya Kikongo, bamona kuvo muna ndinga zawonso zina va nza yayo kuna Afrika, e Kikongo kina ye fulu kiani kilongi na kia mpwena. Utamone. I dina ufeti mona kuvo vo wele kuna América do Sul, Kikongo, boso wana ke kuna nani, kuna Colômbia, bebokelanga kuvo palenquera, bebokelanga. Kikongo boso wana. Vo wele mpe kuna ndambu, kuna Cuba, mpe boso mona mpe e nsunsu za Kikongo, zina kwa kuna Estados Unidos, mpila kumosi. I dina vo ke tulenda monanga e nsoni ko za vova e Kikongo, mu diambu muna nsi dio, avo mvaikidi muna nzila, vo mbakidi mvovele Kikongo, bamona kuvo nanga muntu mosi, wakulu, ha? Nsenzi. Kuvo nsenzi, keke nsenzi ko mu diambu, e Kongo, kikilu e Kongo, ye ndinga eto, tuna kikilu lusansu kikilu tuna lwayingi, kikilu tulenda vanisa kwanaka ndonga yingi. I dina vo yeto awonso tufwete vanga e ngolo. Momo na mawonso tukwendanga muna kete-kete, twenda tudinge mbuma zina za kete-kete mpasi e mbuma zazina mbazi vo zikunini ale, zivaikidi a Kikongo. Mono kuta nsidi wa mwana ame wa nkento. Kwaku kawutukidi kwaku Mputu kansi, Kikongo kunlonga ke muna kete-kete, nana kuvovelanga ni Kikongo nga mpelo. Muna Kikongo kiakina kia kimpelo kivovelwanga kansi. Olenda kwandi oteza ovova, i osoneka mpe diaka. Donc, ke tulenda yoya ko, ke tulenda yoya ko, tufwete vutukilanga ke ntangu zawonso. Wantu balenda vova kuvo babe kwizanga vava, mambu kabe vutukilanga, mambu mamosi, kansi nanga o professor mpe, onlongi muna sikola, ake kwizanga unu, akavovele diambu, mbazi mpe ovutukidi diaka, mu diambu dianki? Muna kete-kete, ditakota muna ntu mia wantu. I dina vo ke tulenda yoya ko muna vova e ndinga eto, ke tulenda mwenanga nsoni ko, kuvo mono i Nkongo nanga ya atrasado. Vo mvovele Lingala kuvo mbona kidi kuvova na za Kinois, vo mvovele français kuvo kitukidi Français, nkatu. Nkatu. Una mona. Muna menga, muna menga kifwete kala, kuma kadi, kiaku kiaku, kiangani kiangani. E Kikongo, muna menga kifwete kala. O mono atekulu ame wana mindele. Osa uvovesidi o kwaku nzo ame, una mvova kaka e Falansa. Oko kaka, e Maria. Maria kwandi kekumbokelelanga, e Maria. Kadi o nge Falansa se uta vova, mvovele undoloka. Mvovele muna Kikongo. Kuma kadi kazolele o wana andi bazaya e Kikongo, abe lwaka muna Kongo, mpasi vo bavova e Kikongo. Ngeta. Ngidikena ya, i mundele ovava vo, o wa atekulu ame bazaya e Kikongo. Kuma kadi, o wana ame bazaya e Kikongo. Sia vo, tufwete nwanina kuvo, o wana kete yau. Aya se bena mbuta. Sia vo muna longoka e Kikongo, sia vo bafwete vanga e ngolo, nga se i mono yayiza ku Suíça. Aya yantika longoka e Falansa, o ntu bwanga. O wau mpe aya bena e ngolo, e mbuta mpe diaka bevava o longoka e Kikongo, o ntu fwete bwanga. Ya ludi kikilu. I una ndinga zeto kikilu e papa, ndinga zeto wana yau. I una kwandi kikilu, wau mambu mena vo, utamona e Kikongo tusidi wau, ke vena sikola ko zina zikalanga ko. O mono nsidi e Kikongo mvovanga kio, nsonekanga, kansi kiakotela kio sikola ko. O unu kiaki o tukavovanga, nani ovo e mfumu zeto mpe bafwete vanga kuvo bakotesa muna manual ya sikola, bakotesa e ndinga eto ya Kikongo. Vena mpe yo wantu unu besonekanga mpe bafwete yantika o soneka mpasi mawonso makalanga muna nani ovo, muna masono. Mu diambu yeto tusidi wa kinku, e nani ovo, e lusansu twabaka kuna kwa angudi zeto, ya nkayi zeto. Muna mvovo kaka miakala, muna vova yo vova kansi, e masono nkatu. Nkatu. Mutamona. I dina vo unu kiaki, ka tukwenda vangi, nanga fani sakala mpe muntu una kuna nima uta kututala mpe, kabaka mpe o nkanda, una soneka mana makete-kete. Mu diambu yeto awonso tusidi wa Kikongo, ke tutomene kio zaya ko, twakinu longoka. Kina sakala mpe kutu, e mindele mpe kwa kutukalanga, e français mpe, e français yawonso ke bazeyi yo yawonso ko una ina. E vena français mpe ya littéraire. Inge. Yaka ya littéraire, yo yaka, e littéraire muna Kikongo kizeyi yo. Sia vo ya wantu aya batanga, yaka français ya balabala, ya, inge, ya mu nzila. Inge. Yaka ya mu nzila, e yaka ina ya wantu batanga. I una kikilu. Wa weto mpe tusidi wau mpe. Ke muntu vananga e mbote kwa e nsanga muna kwaku. Mbote zaku. Mbote zaku. Kiambote kiaku, e papa, e pican. Ingeta, kiambote. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, mama Masamba. I dina vo. Mavimpi, mama Masamba keta vana. I mavimpi ma. Kiambote kieno e tata André da Silva Wabantu, nengwa Maria Kenge. Kiambote kiaku e tata Pepito. Kiambote kieno, tutondele. I una ntuka vovanga kuvo e ndinga zawonso mpasi kwandi zikalanga muna longoka. Kana vo e Kikongo, ankaka bana samuna kuvo e Kikongo ke kina mpasi ko. E Kikongo mpasi kina, mu diambu tusidi wau mpe Kikongo ke sidi wau na kina kivovelwanga kuna Kisantu kiankaka, kuna kivovanga kuna Bakongo kiankaka, Kiyombe kiankaka, donc, Kikongo kia mpwena kina. I dina vo unu kiaki, e ndinga zawonso mono mbwene mpasi kwandi kaka zikalanga. Kana kutu i Mputu. E Mputu una kwenda kuna Lisboa, mpila nkaka. Akwenda kuna Madeira, isobele. Alwaka kuna Porto, isobele fioti. Una kwenda kuna Brasil, isobele. Una kwenda kuna Cabo Verde, isobele. E ya Angola, yankaka. Sia vo, nuna wizana kansi e tonalidade se ya mpila nkaka. E foneticamente, mpila nkaka. E Falansa mpe mpila nkaka. Unokwenda kuna Québec, mpila nkaka. Ya Suisse, mpila nkaka. Unokwenda kuna Marseille, mpila nkaka. Kuna Paris, mpila nkaka. O mambu maka, ke mame mosi ko. Muna Kikongo, mpila kumosi. Iuna wani kikilu, iuna kikilu, idina vo ke tulenda kio yaka ko muna ndinga eto. Ye tufeti vanga ko vo, twakinu longoka yeto onso tunalongokananga, ulano lumingu, wabokelo mono mpe landa lo kansi na we mambu mayingi na mamuna ntu kia toma landa ko e nani ovo yavanga, o nsanga eto, Maria yo mpangi mosi kizeye ko kitawekakala, wavovelanga mambu mayingi, papa, mayingi. Ni wavovelanga mambu ma manaka, unamone, unu kiaki nanga ndonga twina mu nkangu a Kongo, ke tuzaidi kilu ko una ukalanga e manaka, una ukalanga e nani ovo e manaka. Idina vo, o unu kiaki vena yo wantu, bazeye soneka e manaka meto ma Kikongo, na mekadila. Kansi ndonga tusi yo au, ke tulenda kudivuna ko ndonga twina, ke tuzeye ko e manaka una mekadilanga, e lumbu ina ya nani ovo ya lumingu nekadilanga. Ndonga ke bazeye wo ko, muna tanga mpe muna Kikongo tuka kuna 1, ya kuna 100, ya kuna nani ovo, ndonga ke tuzaidi wo ko. Idina vo o unu kiaki, tufeti vanga kikilu e salu, yana bena. Ii, basonekanga kikilu, mu diambu dia nki. Kiavwe papa André, kiaku kiaku, kiangani kiangani. E salu kiaku aonge ovanga, kia gimbila. Objectif, kizeye ko. Ngina ni kiaku kikilu muna gimbila, tuwiluka lo vovele vo, mpasi vo muna longa o wantu muna gimbila muna Kikongo, muno ofwete longela o wantu mpe, muna mambu mana oyantika o vova. Neso yakugwa vo wavova mambu maka muna nkunga miaku, muna nkunga muna Kikongo. Inge. Kansi kudikila diaka, kondwa bikondelo, fwete kudikila diaka ilombele. Ke diambu, e mambu mena vo mu diambu nkunga ame wa wantete wa Me Encanta la Vida, i wau nkunga ame antete, yasonekene mono mosi, yasonekene muna Espanhol, yasonekene, o yatula mpe e mvovo mia Kikongo muna kati. Kikongo. Kansi, mamona nsidi akolo kwame yantu gimbila, muna mafwa mpe kutu muna Kongo, kuna mayano, kuna kwenda yayimbilanga, yayimbilanga kwame kuna mafwa. Mono yabanza, lomolo ngati wa ekabe, kingwe. Idina. Ninga kudikila mbindu. Ii. Wau, Me Encanta la Vida, nkunga ame antete kilu nsonekene, uvaikidi ngina yo nkunga nzole kadi. Kansi o mono unu kiaki, ngita vava kikilu kota, asaleke ntwadi, e unu, tuna baba tamoke nonge, nange salu ya kita sala. O wantu bena ko kunima beta kutulanda. Idina vo, yo yeno, yo yeto, mpangi ame Masamba, vena mpe mpangi eto mpe kuna Holanda, mpe o nsanga eto Joana de Freitas. Vena mpe aki papa mayingi, aki papa Mpanzu. Aki papa Mpanzu. Vena yo mpangi eto ndio kwenda dienga ke ntangu za onso, kuna iloko dia mpila na tiko tingu mwani o mambu meto. Una sala mpe e salu kiani. Wau mono, muna mono e ngimbi diansi di wau mono kina vo, kwaku Mputu nkalanga, e ngindu miame, kwaku Mputu nkalanga. Donc, angita vova e Kikongo, nsidi ngita vova kilu Kikongo kina Mbanza Kongo. Vo muntu mbwene kuvo, kwaku Mputu nkalanga, nketo kidi, mfulumukini kuna Luanda. Ngina vova e Kikongo, ngina gimbila e Kikongo. Ndo no muntu feti kala ye tima, feti kumvana e tima dia dina dia vova e Kikongo. Mu diambu dia mosa mona kwa ndo muntu, ku Mputu kekalanga. Wizidi kwaku kansi kutu talanga tu Kikongo, kutu kita vova kulu. Kina kia nkunzu nse kikilu. Utamona. Idina vo, o mono, ngindu miami ngina miau, muna gimbila o kwaku mpasi yazayakana, muna nkunga miame, mpasi mpe yazayakana, vo kuma ndio oyu muntu mwana Kongo. Muna lulendo lwa ndinga aku. Ii, muna lulongo lwa kindinga, kila mwana Kongo, talanga tu vaka za keyakala kio kansi, talanga tu Kikongo kutu muna nuna kutu, donc, sakana kutu. Ngama. Idina vo, idina kilu mvava muna nkunga miame, na vo ngimbila kwame muna ndinga zankaka kansi muna Kikongo, e nkunga, e nani vo kemi, e ndinga Kikongo kelenda ko kondwa. Utamona. Kuma kadi Kikongo, ndinga eto, ndinga eto. Omu, ogimbilanga muna Kikongo, mbe, mu diambu dia mfunu ne tu kimbilanga. Saboroso, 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 saboroso. E zingu kia muntu é saboroso. E zingu kia muntu é saboroso. Sogo moni montango vinga yente e monde mananga mama. E zingu kiame, zingu kiame. E zingu kiame mama. Unamona? Donc, muntu akigwa nkunga mpila yoyo ngimbidi yo muna Kikongo, ondu umba kutu kunkimbilanga muna Kikongo, mbeke foko, tuke foko, oh, donc. Nge fwa. E nsingu, kutu yo teka mesa vo iteka mene. Idi. Tutonde, tutonde, bayangalala muna kugwa, kina vo. Kuna wayele, watoma kwenda, wizi vutuka yo mabundi, mavaikidi nana vo. Okitukidi ovovele vo, nga mpakasa iyangilu, ikatwilu nkanda, kansi o mabundi mavaikidi savo, watoma dia e mpuku ye nzenze kwa didi, komone ya dia e nzenze, nge kwa didi. Oh, kiadidi e nzenze ko yengu, yengu bakadi ye nsafu za tomboko, kadi ye nsafu, ye nge, sakana ko ye, ye nsafu. Ye kikila kadi ansidio, nge vitamina nge zidi zau ke zasakana ko, omono mwana pele. O se yamanisa kwani muna kioji. Teka fwanana kweto. Owau kadi owau, owau akatukidi muna Kongo, mu nzila kadi kuna, e ndeke ke ikwendanga mu Kongo ko. Mu kalu wayizidi, o mu nzila, a nzila Kongo, tuka Luanda te Kongo, aweyi wamwenene? E nzila muna vovezi ko muna kolo kiakina yayenda, muna kolo, muna nsungi zazina za IFA. Kizeye ko wantu, e tandu kiaki bazayidi IFA, e ntangu zakalanga za IFA, otukidi muna Luanda, luka tukidi nanga unu, nanga. Lumbu kiole luvanga kadi muna nzila, kansi owau, o muntu akatuka muna Luanda, muna tezo kia 14 horas, twenda lwakanga muna Mbanza Kongo, 23 horas mu diambu malembe twenda diatilanga e kalu, diambu nani ovo, nge diafwa fioti diakala. Kansi e nzila yambote kwandi ina, e fulu kaka kina vo kiambi fioti, kina ye mawulu, ke mayingi mpe ko, kansi vo okatukidi vana Nzeto, wenda te kuna tini kia Tomboko kwa kuna mawulu mafioti mena vo. Kansi vo okatukidi mpe kia Tomboko, te kuna Kinsimba kutu, donc, wele Mbanza Kongo, Mbanza Mbamba kwa kuna, donc, e nzila kilo yambote kwandi. O unu kiaki mpe makalu mekalanga ko, vo obakidi e Macon eno, obakidi muna Kongo, lwa Kongo, tomene lwaka kweno kikilu. Vena mpe makalu mana makete mpe, mebakanga mpe wantu mpe balunete mpe muna Mbanza Kongo. Donc, o unu kiaki lo vo kiomene diata kilo, nsa katuka ko vo okatukidi muna Luanda, muna tezo kia 12 horas, 16 horas, 18 horas, olweke kala. Nsa bokela kilo muntu muna Luanda ko vo, ngina kwiza, lundambi lo lukwe, lundi lo mpe lukwe, kwenda lobwana nga lwatia kiki. Ndamoni. Owau, e kiuvu mvene, okwiza, olwake Kongo fuku ne wayenda lwaka, okwiza vutuka diaka o mu nzila, unu okwiza telamange. O mu vutuka mu kalu yayendele, kalu, munu munsi yanatanga ndete na muna Kongo, nsu mu vutuka muna nani vo yavutukila, mu Macon yavutukila. Mu Macon. Muna nsuka, muna tezo kia 7 horas twakatuka muna Kongo. Kansi kina vo mu nzila telama kwayingi twayiza telamanga, o wantu ankaka ke bakalanga ye nkanda mina mialunga ko. Twayiza lwakila fioti. Twayiza lwakila fioti. Kansi Macon ya luxe kikilu ikalanga, yavwa, yakota mu kala kikilu. Nga mono ngina ku Mputu. Oui, batoma kubama kilo, bamona kilu, balenda kikilu, batoma lenda kikilu, diambu dia mfunu donc. Okotele kikilu, oui, okotele muna nkati kia kalu, i dia mfunu kikilu. Ingeta, yamona kikilu, yakota mu kala nkumbu mosi, yayangalala. Donc, o mu nzila mpe, donc, okwizanga, ye kikila ina momo, e nsafu zina momo, vana Tomboko, ye mankondo mena kwandi vavana ye kwanga mpe ya diampe. Ke matulwa nlongo ko. Nkatu kutu, mama na kile mama, kutamona ko, nanga mpe mabundi, mpe nanga mpe kutu masakidi, peke wau. Kadi mama. Muna Kongo lumbu kiole kaka bavongesho. Ngo yanata kindungu kiame, yatutula kindungu kiame, yeza kudilo ngolo wana. Muntu ye kindungu. Vovesa wantu bazeye ko kindungu kana nki kindungu. E kindungu na mu Kongo wonso na watu mene zaya kindungu. E kindungu mbe nguba zina za tutu, azitudilwe, e nani ovo muna, e nkuwa muna nkati, batudidi ndambu a mpeve, ankaka betulanga e mpeve, obakidi mpe fi mungwa, otudidi kansi kulutisa mungwa ayingi, kadi vo olutise mungwa, e meno, mbe gwa omu kudianga e kindungu kiakina kialuta mungwa. Omo kutumpange. O mpangi ame kasidi ona tuta kilo kitoma kututila, vo kututidi e kindungu. Mu diambu e kindungu, vo kizolele toma vaika kilo, e nguba ke zezini ko. Vo ozinisi kaka e nguba e kindungu kitukidi ampiuki. E nguba mpe ke zina zakala ko vo zakalanga zantsi zakala, ovia kwa nkati kati. Omwene kilo dianga ko, vo e nguba kilo muna ntolola kilo ye bala kiakina kilo dianga ko. Odidi kilo madia mana mavata. Madia makulu eto, a kiakalanga, bayendelanga, i nkuta ina bayendanga yau, bekwendela muna nzila nda, e kindungu ye ntolola, e ntolola kadi ke ntolola ko, bala kiafunda. Ingeta. E bala kiafunda, ikwenda kia i ntolola kadi wa yoyo. Ikwenda kia ye kindungu, kwenda dila muna nzila. Akina vo muna bala, muna mune fécula, fécula, kizeye ko. Muna mune, i kivananga e ngolo muna nitu a muntu. E nkuma ingeta, muna mune kivanange, ele kivana nkuma. O nkuma. O yandi nguba, muna muna o mafuta mana kina vo, a uta diata, kana una kiukusa kina vaika, o mafuta mamana uta dia, mena kusha, una nwe kopo dia maza. O Kongo tomeni o. Ndio, kikilu. Owau, kuna radio wayenda, abatambula kuna radio. Watoma tambulwa? Ii, yatoma tambulwa kwame kuna ka mpangi ame, Nkwa Nsambu, nsamu nya nsangu wauna Radio Zaire, yandi nani kani kesonganga e programa kevanganga ina ya Kikongo. Idina vo yalwaka ka muna Kongo, ya mokena mpe kwetu mokena nkalu kwa kunkalanga muna Kongo, toma mokena kwetu. Ayalwaka muna Kongo, muna nsuka wauna yalwaka kina kiakala kia ya imbokele, wizidi kuna nzo mpe tumokene. Kina kiakala kia ntanu, wizidi kumbaka kuna nzo, twele sangi kuna Radio Zaire. Tuvangidi mpe programa. E programa na kiakala kia kwenda babilango momo vo mu kalu. Mu mota. Mu mota kadi, mota mimi ayaya kuna Kongo. Kadi wantu abasidi wau. Bakituka kwau miolo. Vo kwandi. Oh, nkati nge capacete kaiza ya kanso mono, oyandi mu mota kaiza mono mu kalu yayenda, e kalu ya ende kaiza, ina to ende lesani. Oda mono, twele kwetu. Wantu bakituka mpe miolo mpe muna Kongo, ya mudiamu muna Kongo. Mpe wantu bakatukanga kuna Banda Mari kwa kuna tikuna, kuna Ntanda Ville, wantu bayenda stadilanga. Wau unu kiaki, muntu kutu katukidi kuna Nsongo. Mose kekwenda kuna bairro Kwimba, kalenda diata kia malu, kwa mudiamu nyanke mota mia yayi. Unamone. Kansi ke bena fwa. Nge sakana. Idina vo, yakwenda kwame kuna Radio Zaire kwa kuna, kakumvana e yuvu, una ngita sadila e salu, nani nsalanga yau, mansi dio ampengine kindende kiame nsalanga kia mbunja, nkalanga muna Kongo mpe, ngimbidi mpe nkwandi, nkumbu andi Manso Leopoldo, ozaya kena mpe professor kina kuna no kikitangisilanga kansi mama nkunga mpe kena. Yandi nsalanga yandi mpe tunakubika nkunga. Idina vo aya ile mpe kansi yabakidi mpe ntangwa ko ya mokena yandi. Kakumvese mono ekuma kwa izidi kumpesa mokena, bosi adi kuna tatwenda mokena yo mpangi eto Makiese, o Nzuzi Makiese, kansi. Ingeta, yandi keba na ya cultura. Ingeta. Et donc, ke administrador kakala ya nani ya? Ya Mbanza Kongo. Ya Mbanza Kongo. Kabakidi ntangwa ko ya gwana nani, kansi ke bafwidi kwandi diambu ko. O Nzambi vo sadi diaka lumbu diaka nkwenda bosi tusinga gwanana, kansi muna vova e ziku, batoma kungiamba, kavanga mpe gravação ya programa yayi. Kansi kina kiakala kina kia lundi, kina kia mosi. Kina kiakala kia mosi kalutisa yo, kina kalutisanga yo kuvo. Abambokela kuvo, yandi akwekeno wa bantu kadi yandi kuvo. Oyandi kasi yana ke vwandanga ko, wele vutu imono nikala kuna Luanda. Unamone. Donc, yatoma yambwa kwame kikilu muna Mbanza Kongo. Ingeta. Owau muna Luanda, olenda kutusamunwina e ndambu, kadi e lumbu, eyo yo vovele ya Kongo, ya Luanda, akwa Kongo bekalanga muna Luanda. E Kongo ngita vovela ke Kongo kaka dia Mbanza Kongo ko, Kongo dia Uíge, Kongo dia Mbanza Kongo, Kongo dia oku ndambu ya Bengo mpe, Kikongo bevovanga ya ke parte. Ingeta. Owau, e kiuvu ka kitomene ko bakisa ko. Aweyi ke tiagwana ne wantu? Aweyi kana wagwana na e mpangi zeto, kana vo momu nkati ka Luanda wantu bena vova e Kikongo, mpe vo muna Mputu kaka ye Lingala. Muna vova e ziku, muna nsidi wa wonso eke fulu. Mbe nkalanga ngana nivo kwenda so, kwenda vavi, akweyi wantu abeta zingila. Yatoma diata mpe kwame kia malu. Kansi yamona vana vene zunga ina wantu bevovanga Kikongo mpe vana zandu mpe bena vova Kikongo. Kuna Calemba 2, vana zandu kwa kuna wantu babetekelanga kento na betekanga vana Calemba 2. Ndonga ina vo Akongo, okuku wa kikilu bena vova Kikongo vana kati ka zandu. Yakwenda mpe diaka kuna Progresso, kitu Progresso kubokelwanga kuna ndambu a Kilamba kwa kuna diaka bairro ki, wenze zandu dimosi dibokelwanga kuvo, kizandu dia Kimbele. Kwa kuna mpe diaka mena mpe Akongo mpe bena vova Kikongo. Vena kikilu, vena kwa wantu bena bevovanga Kikongo kansi, muna wantu muna kuvo bena vova Kikongo, ke vena kikilu kuvo ko wa, e nani kuvo, wantu a mbandu yayi. Wantu fwete monanga kaka, wantu a mbandu ina ya tezo kia 80, 70, e mpila ina. Unamone, kansi mbandu zeto kaka zivovanga e Kikongo, e mbandu zozo zino ku za kileke, shaka bezolanga vova Kikongo. Kadi vo wele vova Kikongo kadi mbandu yayi, wele vova Kikongo, nge ndumbelele uvovanga Kikongo. Mbe kukembwa, aweyi kunda kembelo ngenda vova Kikongo. Omone kaka nge otukidi kuna vata. Utamone, o muntu otukidi kuna vata, mbe kavelela ko. Idina vo kansi muna vova e ziku, vena kwa wantu bevovanga Kikongo, vo wele mpe kuna Petrangol mpe wene mpe wantu bena vova Kikongo, vena kwa. Kansi, ke tulenda sukila kaka ko vava, ko Kikongo kilu tufwete ko tiakanesa kikilu. Muna ukalanga kuvo, e gitu yeto muna nsi zankaka kuvo, abevanganga e programa zeto yantu ya tusida e programa mu Kikongo tavovela. Kansi ke tulenda sukila kaka ko vava. Tutavovela sha, 1 por cento kaka tutavovela muna ndinga zangani. Kansi e 99 por cento shavo ya ndinga eto a Kikongo kikilu tutagembo vava. Tufwete tiakanesa kilo tusidi wa mpe ke tulensa gyoya ko muna kwenda longoki ngi kaka unamone kansi. Nanga diambu dia onso tikalanga difwete giansila ngiansikilu. Atusidi wa ngiansikilu kaka twina. Kansi, ke tulensa gyoya. Unamone. Ke tulensa gyoya ko. Vo fumbula kutu tutufumbula, nana twafumbula ko, kansi ndinga ke tulensa yo. Na, ke tufumbuka mpe ko. O Nzambi eto a Mpungu una yeto kikilu, ke tulendi fumbuka ko. Ke tulendi fumbuka ko. Yo, kikilu. O wau, e nkumbu diaka, e nkumbu za wantu, kuma kadi, o mono una yamwene nkumbu vo, o wantu, ovova, kiambote kiaku, mpangi eto Agostinho. Kiambote kiaku. Kiambote kiaku, e Papa Agostinho. Aweyi tukavova. E nkumbu. E nkumbu zeto. Boa tarde, embaixador. E mambu tuna mau, o wana tuwutanga, ke tutakubavana e nkumbu za nkaka zeto ko. O mono neso mwana ame nkumbu ani Nsingani. O wana ngole yawuta, o mosi nkumbu andi Malonga. O Malonga divovele sha, malonga ku ziami, vo ke kuna kiaku ko, o yeto kole cemitério zeto, ke zakalanga kuluzu ko, malonga matulwanga. Ingeta. E kuluzu, o mundele akakwiza, yandi waiza kutulonga e kuluzu. A nkayi zeto bazayanga, vo kiaki ziami kiaki kuna nima nzo, longa ditulwa. Ingeta. O wau, tutudilwe ziami, tutudidi o makuluzu, tutondele. O wau e nkumbu zeto, mwana ame wake nkumbu ani Nsingani. Kansi ke zolanga kutu kabokelelwa nkumbu a vata diadi ko, nkumbu a vata diadi Nkalanga, e nkumbu andi, imie. Kansi yandi ke zolanga kabokelelwa Nsingani. O atekulu ame o mosi Nkenge, o mosi Mayamba, o mosi Mafuta, o mosi, shao yaonso no bena e nkumbu za Kikongo. O yeto, aweyi tuzolele kakovani ne nkumbu za mindele? Kuma uno kwenda kuna kwa Mputuki, kuwa ko, o Mputuki ovene nkumbu a mwana Kikongo. Uno kwiza ku Suisse o bevovanga e ndinga ziya. Kuwa ko mundele ovene nkumbu a mwana andi ya kindombe ko. Ikanga vo ndombe kawuta yandi. Uno kala kwenda kuna Falansa, a Falansa, mpila kumosi, a Ngelezo mpila kumosi. E kuma yeto tuzolele kakovani ne nkumbu za awantu batubunduna? Ewa, se tezo kuvutula, ensanga, mentondele diaka muna kiuvu kiaku, wa, ntezo kuvutulwila muna ngindu miami mia mono. Omono nsidi owau, e nkumbu ame nanga uta mona wantu nesa vova. Yani mpangi eto kadi Maria Nkenge ke bokelelo. Omono, nsidi wa nkumbu ame, André da Silva Wabantu, kutu e nkumbu ya Wabantu, wakandi abakidi yo nkumbu ya kimbilela. Kansi e nkumbu mono ina yasonamena muna kolo, Sita Mpanzu, ina kele e nkumbu yasonamena. Kansi e nkumbu yaiza soba ya André da Silva, e nkumbu ya André da Silva, nkumbu mpe ya nkaka me ndo yame, wakalanga e nkumbu, kakala e nkumbu ya Sita Mpanzu, ya André da Silva ya kimundele. E kuma mono neti, muna mono, e kuma yaiza bakila e nkumbu yoyo, yaiza vutukila e nkumbu ina ndo yame na André da Silva. Kina kia luta e vita yayina ya luta ya 92. Kina wantu a Kongo bamana bafumbulwa muna Luanda, muna Mbanza Kongo ya wana. Abafumbulwa, i. I. Akia kala kuvo se nkatuka muna Kongo, ngenda kwame kuna Uíge. Kadi muna nsi yo ya diata nsi yo kike saka na kutu. Se nkatuka muna Kongo, ngenda muna Uíge. Muna nsungi yayina, kuna diocese ya Mbanza Kongo, twaenda bakilanga e certidão. Ingeta. Idina vo, a yaya bakumpange menkenti mvovese kuvo, o mono se mbaka e nkumbu ina ya André da Silva. Twele yandi, yeto ngole, inde, twenda lwaka ti kuna diocese ya Mbanza Kongo. Tubokene yo mpelo, ngita vutu vilakana kutu e nkumbu ya bispo yayina. Ale, bakotele muna nkanda, bavavidi kilwe nkayi zame, kuna ndambu a kingudi, ye kuna ndambu a kise, bamwene kuvo keto e nkumbu yayina, nkumbu ame mpe ya André da Silva Sita Mpanzu. I vana, bansobele nkumbu yayina, bantu di mbakidi nkanda. Kansi, nkia mambu mena vo, e mambu mena vo kuvo yeto tutamona kuvo nanga vo una e nkumbu ina ya Kikongo, kilensa kala kuvo, nsoni. E nkumbu ya kimundele i yina isundidi. O mono vo mono yasoba e nkumbu, mu diambu dia nki, vo nkatukidi muna Mbanza Kongo, vo ngiele kuna Lunda, mu diambu ya kwenda kuna Lunda, ya kwenda kuna Kuando Kubango, ya kwenda, ya diata kile Ngola onso. Mu diambu dia nki? Vo bantela meso kwa soladi, vo bangiuvudi e nkumbu aku nani? Sita Mpanzu. Ovovanga e nkumbu a Sita Mpanzu, ozayakene kala kuvo ndioyo, um Kongo. Unabakisa mbe? Ingeta. Ozayakene um Kongo. Wawa tusidi wa yeto um Kongo, watusidi wa mpembe nkanu kweto twanata. Ke wau ko? Ke ku Ngola kaka ko. Kuna Congo Brazzaville, kuna Congo Kinshasa, kuna Gabon, nkanu twanata. Diambu na kinanga nkanu wo. E ola ke ina kikilu ya yingi ko, nanga posi tusinga kada ke lumbu tusinga mokena. Idina vo vena wantu ankaka, besobanga e nkumbu, bazolele kaka e nkumbu ya kimundele, a yeto Akongo ngita vovela, kansi mambu muna Ngola, nanga, ke mena kaka kwa yeto Akongo, kansi muna yeto Akongo ngita vovela. Vena wantu ankaka bebakanga kaka e nkumbu ya kimundele mu diambu dia nki? Muna lunda e ndambu ina Kikongo mpasi kalensa toka. Mu diambu e nkumbu vo vovele kaka e nkumbu Makiese. O Makiese nanga o Mbayilundu nanga o Nlundu ke Makiese. Ke Makiese kuvovelwanga kwe. Mawete, o Mawete, vovele vo Mawete, o Mawete, donc ozayakene kala Nkongo. Utamona o Umba, o Umba ozayakene vo Nkongo. Idina vo muna mono diame, o wantu ankaka bebakanga kaka e nkumbu za kimundele, mu diambu dia nki? Muna lunda e ndambu ani ya Kikongo. Kansi, vo tutomene tala yo talulula diaka, e mambu mo tufwete mo kiambula, muna kwenda moningi kaka, o wonga, mu diambu. Yo ezangilanga e salu kuna bilumbu diaka, o muntu wakele nkumbu andi, oya basobele yo, bakatwidi kikilu e N, bakatwidi e M, bakatwidi e kuma. O mono e nkumbu ame batula yo U. Nkenje. O, vo wakumbokela, mono vana aeroporto a Luanda ya lumbu akina vo covid. Maria Nkenje, kiatambulwila ko, yadingalala kwame. Maria Nkenje. Mono vo, ntate, nkumbu ame Nkenge. O, i una ovovanga kansi nanga, o wonga o ketile nsaka dimbe ako, i wonga mu diambu nankiza ka ola i, bane sa kuvovesa vo soba e nkumbu kansi. Kina ozayidi ko vo nge osita mpanzu vina. Nanga una yonso ako una ovova vo o, e nkumbu ame ke isonamenanga wau ko, ani isonamenanga, o vava, nduvangulula kikilu. Idina Mvemba, betulanga Vemba. Nkia Vemba diodio? Mvemba. Ingeta. Idina vo muna mawonso momo, yeto amosi Akongo tufwete kala kulu ye lukatikisu, ye ngindu mpe vo kuvuna, ketulenda kalanga ko tuna sobinga kaka e nkumbu, tufwete vutukila kina e nkumbu zeto kikilu zina zitufwanukini. Una mona. Makadi vo tuwele kuna nsi zankaka, una okala ye nkumbu aku a Kikongo. Mambu mayingi, mono mwana ame kina kayenda kuna New York, muna nkumbu, ata muke nango wantu bawidi muna Kikongo, kavovelanga muna metro. Sia vo metro nga comboio. Muna Kikongo, mono kwaku Suisse ya muna, kala muna lukalu, muna lukalu. Muna lukalu. Então, bosi twakala vo nkumbu andi ya kikilu, vovelanga, ya kikilu ndombe. Sia wau kavova yo muntu umwene kiese. Kibakisi. Mama, kumana mama Masamba diambu kavovele. Ye ke dizingidi ko kwa vutulwila ntete. Masivi yo Mawete, iyo, Masivi yo Mawete kadi e nkumbu a Masivi yo Mawete. Bobo. Mavete belezi. Kutwe, Mavete. Mawete, inge. Mawete. Masivi yo Mawete. Oza, ovovele kaka e nkumbu Masivi. Sidi ko diaka e ntangwa yingi ko sia vo. Bevovelanga, mitanu kaka tusidi yau sia vo. Minutu mitanu kaka tusidi miau sia vo. Aweyi papa, aweyi diambu dia nsuka olenda kutuvovesa? E diambu dia nsuka dina mvova e diau dia dimvutwidi dia funda dia matondo kuna kwa Nzambi muna kunkatula kwaku zunga ya kituzingilanga kia mindele, ngiele kuna vata diame, ngwananene ye kanda diame ye giti yo wantu awonso na ngwananene ye akundi. Mono yo mpe nge divutukidi diaka kwaku. Mvutwidi mpe diaka matondo kuna kwa nani o, nkuluntu eto Mpanzu, umbokelese diaka vava, nsansana, mpasi tuza vovela kaka e Kikongo kieto, kana vo mama tuvovele, malenda moneka vo nanga, ke mena kwani mawonso ngi ko kansi. Mawonso. Muna kwa yeto wana a ngudi ye mase dimosi. E moko ke mananga ko, donc tulenda kala vo tukotele mpe muna moko. Mana mekala vo ke mena kwani kikilu mampila yana kwani kaka kansi. E moko atu moko anga ke muna ndinga eto. Nanga dinakala dia mfunu. Yes, kikilu kwani nina. Kio, kio. Mvutwidi e funda dia matondo kwa tata Mpanzu oko ku nima, kwa nge mpe mpangi ame mpe. Nkenge mpe, wizidi diaka vava mpasi wakumbana e yuvu. Idina vo ntondele kikilu kwa wantu awonso mpe bena oko ku nima mpe beta kutulanda diaka batuvene e mbote. Yamona mpangi ame, nsanga ame Maria Masamba, yamona wa mpe, nani vo, mpangi ame ukala kuna, nani vo, kuna Inglaterra mpe kavana mpe e mbote, ye kwa yeno awonso mpe kitangidi e nkumbu ko kansi, ntondele diaka, kwa yeno awonso muna kutulanda mu lokola kiaki, muna diambu dia nki? Eto nda vatu muna kaka e ndinga eto Kikongo, diambu ndinga ya mfunu mfunu, amazani. Antu lolo. Weto, twasi mpe tutondele kikilu, tutomene tonda kikilu kwayingi, muna kutambula kikilu va nsanda. Nge. Unu, lumbu kia 3, kia ngonde ya avril, tuina kiau. Tutondele, tutomene yangalala. O Nzambi kakala yaku, kakala ye yeto awonsono. Una uzidila kikilu Nzambi kavana kikilu nkuma. E salu kiaku kienda kuna ntwala, utuyimbidilanga muna Kikongo. Gimbila kwa makilo ntsika, gimbila muna Kikongo, nsanga ame, ntondele, kwa yeno awonso, bina kwa awonso betulende, kuna Angola, kuna Congo Brazzaville, kuna Estados Unidos, omu nza ya mvimba, lutoma sala kiambote, yoyo. Nana intwadi. Yoyo, ndombe, tutondele. Yangalele. Minha gente é buena, ah, minha gente é buena, eh, eh, me encanta la vida. Bona minha terra bamba, eh, eh, bona minha terra bamba. Bona minha terra bamba, eh, eh, bona minha terra bamba. Bona minha terra bamba, eh, eh, bona minha terra bamba. E, kulutu ni goma, yonde obi masolo. Minha Angola me espera, eh, eh. Minha Angola me espera, ah, ah. Minha Angola me espera, eh, eh. Me encanta la vida. Minha Angola me espera, eh, eh. Minha Angola me espera, ah, ah. Minha Angola me espera, eh, eh. Ai, la gente son buena. Para gente me ama, eh, eh. Lobito me ama, ah, ah. Benguela me ama, eh, eh. Me encanta la vida. Para gente me ama, eh, eh. Lobito me ama, ah, ah. Benguela me ama, eh, eh. Me encanta la vida. Bona minha terra bamba, eh, eh. Bona minha terra bamba. Bona minha terra bamba, eh, eh. Bona minha terra bamba. Bona minha terra bamba, eh, eh. Bona minha terra bamba. Mm. Mpemba. Owilu ombe. Inakwiza. Minha gente me espera, eh, eh. Mbanza Kongo me espera, ah, ah. Kunene me espera, eh, eh. Me encanta la vida. Minha gente me espera, eh, eh. Mbanza Kongo me espera, ah, ah. Kunene me espera, eh, eh. Me encanta la vida. Minha gente, me habla, eh, eh, saurimo me espera, ah, ah, na mi pe me espera, eh, eh, me encanta la vida. Minha gente, me habla, eh, eh, saurimo me espera, ah, ah, na mi pe me espera, eh, eh, me encanta la vida. Bona minha tirabamba, eh, eh, bona minha tirabamba. Bona minha tirabamba, eh, eh, bona minha tirabamba. Bona minha tirabamba, eh, eh, bona minha tirabamba. Ikimba vita, owilu ombe, mina kwiza. Me encanta la vida, eh, eh, cuando a norte me espera, ah, ah, cabinda me espera, eh, eh. Me encanta la vida, me encanta la vida, eh, eh. Cuando a norte me espera, ah, ah, cabinda me espera, eh, eh. Me encanta la vida. Minha gente es buena, eh, eh. Minha gente es buena, ah, ah. Minha gente es buena, eh, eh. Me encanta la vida. Minha gente es buena, eh, eh. Minha gente es buena, ah, ah. Minha gente es buena, eh, eh. Me encanta la vida. Bona minha tirabamba, eh, eh, bona minha tirabamba. Bona minha tirabamba, eh, eh, bona minha tirabamba. Bona minha tirabamba, eh, eh, bona minha tirabamba. Uh, eti na mama Kintoshi na Luanda. Na sinda insaurimo kanava. Zenga, zenga, luketo, zenga, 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 luketo, zenga. Venda kunima vutuka, venda, venda, venda kutwala vutuka. Yannick Afroman uta kwambe, mama mena kwiza. Yako Kadhafi, owilu nkunga mbe, mwana Kongo. Ah, Ramazani, toka la guitare, yondo ni masolo, eka lindanda. Zenga luketo, zenga, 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 zenga luketo, zenga. Venda kunima vutuka, zenga, zenga, zenga luketo, zenga. Ah, Valère Wabi, Mabala, na Vernon, le défati.